Chin Connection thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zate in cibai. Tuini June ni 10, 2025, tlawngkan ni hnih zing lam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang kan phuanmi pawl tla cu, Tidim ih ralhrang pahnih in bom an palpuak ih an thi zikte. CNA le ZRA an kap aw. Hakha ralhrang hnen ih tender diltu an tam. LPAC in dan le dun thar an tuah. US ram ih Chin pa thattu an kai ngah zo ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Tidim ih ralhrang pahnih in bom an palpuak ih an thi zikte. Chin ramkulh Tidim peng sung ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak, Khalaya 269 battalion kiangah, anmah ralhrang council pawl ih kamtami palpuah bom cu ralhrang minung pahnih in an palpuak ruangah nasa tukin hriamhma an ngah ih an thi zikte, tiah ralhrang battalion thawn a naivai umtu pawl cun June ni 9 zanlam ah an sim. Chin ramkulh Tidim khuapi ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak thawn a naivai umtu thuthang hrampi pawl ih an sim dan vek a si le 2025 kum June ni 8 zanlam nai 1 hrawngah Chin ramkulh Tidim khuapi Sakawh lamzin ih ralhrang council pawl umhmun khuarnak Khalaya 269 battalion hnuai hmunram um tualsung mipi pawl ih kawh danin pasal ih thih san tong, nuthlawi pawl umnak ah sincaw an ei ih, anmai umhmun khuarnak ṭatkung lam ih an tlun lamah anmah ralhrang council pawl ih phumtami palpuah bom pal ngahnak ruangah tuvekin thi zikte ih hriamhma an ngahnak a si. Hi ralhrang minung pahnih cun a thi cia zomi ralhrang council pawl ih nupi pawl umnak, ralhrang nuthlawi pawl umnak ihsin anmai umhmun khuarnak Khalaya 269 battalion lamah an kir sal. Ralhrang council pawl umhmun khuarnak kiang ih tidai kawlnak ṭangki kiangah anmai phumtami palpuah bom an pal ngah. Cui palpuah bom ih a puah ngah ruangah an hriamhma a biasia zet. Anmah tein an feh thei nawn lo ruangah palpuah bom pal ngahtu ralhrang minung pahnih pawl cu anmai rualpi ralhrang pawl in an umhmun khuarnak lamah an phur. Thuneihnak latu ralhrang council pawl cun an umhmun khuarnak sung ih thuthang pawl cu khui hmanh ih suak lo ding ih an thuh thluh ruangah hi ralhrang palpuah bom pal ngahtu pawl hi an thi maw an nung ti kha kan thei nawn lo. An hriamhma a biasia tuk ruangah an nung khuasuak thei ding cu zum a um lo zet. Anmah ralhrang council pawl ih phumtami palpuah bom a pal ngahtu ralhrang minung pahnih pawl hi ralhrang council pawl in hramhram ih thuneihnak an lak hnu lo theilo ih an kaihmi Pyithusit pawl an si ih Chin ramkulh Tidim peng sung ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak Khalaya 269 battalion ah hin ralhrang mithar an thleng tam zet. Tufangah Chin ramkulh Tidim khuapi sungah ralhrang council pawl cu hrokhrawl zetin tualsung mipi menmen vekin hnipuan an hruk ih nasa zet ih cangvainak an tuah ruangah tualsung mipi pawl khal ralring zet ih um dandan thiam a thupi zet tiin Chin ramkulh Tidim khuapi ralhrang council pawl ih umhmun khuarnak thawn a naivai umtu thuthang hrampi an sim thu Chinland Channel cun an tarlang. CNA le ZRA an kap aw. Chin ramkulh Tonzang peng Mualkawi khua ih ZRA ih ralthuam kai pawl umhmun khuarnak cu CNF, CNA ralthuam kai pawl in ralhmai hmun li in luhcilh ih an do ruangah kap hnih karlak ah nasa tukin davawknak a sosang. CNF, CNA ralthuam kai pawl in ZRA ih ralthuam kai pawl umhmun khuarnak kemnak davawknak an fehpi ruangah kap hnih karlak ah nai 2 sung davawknak a suak ih cumi ah CNA ralkap minung pasarih an thi ih CNA ralthuam kai hrekkhat an kaih ngahmi khal a um, tiah hmunram um davawknak thawn a naivai umtu pawl cun an sim. Cuvekin kap hnih davawknak ah ZRA ih ralthuam kai lam minung pahnih in hriamhma an ngah ih Tonzang, Tuithang lam in ZRA ih ralthuam kai pawl thazang bet aw ding ih an ra thlen ruangah CNF, CNA ralthuam kai pawl cu Tonzang peng lamah dung an sip thluh sal tiin davawknak thawn a naivai umtu lam cun an sim. Hi thu ah thuthang dangdang le mibulpak hrekkhat pawl cun Tonzang peng Mualkawi khua kiangah ZRA ih ralthuam kai pawl cun June ni 9 sun ah CNA ralthuam kai pawl cu luhcilh in an do. CNA ralthuam kai pawl khal in mah le mah humhim awknak ah tiin ZRA ih ralthuam kai pawl an ra do ve. CNA le ZRA ih ralthuam kai karlak ih davawknak ah CNA ralthuam kai pawl cun ZRA ih ralthuam kai pawl hnen ihsin mawtaw pakhat, drone pakhat le thil dangdang hrekkhat laksak ngahmi khal an nei tiin thuthang dangdang le mibulpak hrekkhat pawl cun an sim. CNA le ZRA ralthuam kai karlak ih davawknak ah a tlunlam vekin khatlam khatlam in thusuahnak an tuah veve. Hi thu ah thufelfai a suah veten phuansuahnak kan run tuah leh sal ding a si. Cuvekin Chin ramkulh Falam peng Rih le Ṭio kiangkap India le Myanmar ramri pehtlaihawknak ih tualsung mipi pawl cu CNA hnuai ralthuam kai CDF Hualngo ralthuam kai pawl in bai mawn theinak laisin an tuahter i a duh lotu pawl cu an kai an hrem tiin a tak i kaih tongtu pakhat cun a sim. Hmunram um tualsungmi pakhat cun bai mawn theinak laisin hi bai pakhat ah India tangka 500 an dil. Cuih tlunah CDF Hualngo pawl in laisin number an suahsak man India tangka 1,000 an dil bet. A zaten von kom in India tangka 1,500 an dil. Tuidim hmun i tangka thleng von ṭuat tikah Kawlram tangka 70,000 tlun a si. Ralhrang pawl hnakin an cangvaih dan ṭih a nung sawn. 2025 kum June thla ihsin thuneihnak latu ralhrang council pawl in mawṭaw siseh, bai laisin nei lo i a mawngtu pawl cu kaih siseh ti thusuahnak an tuah hnu ah CDF Hualngo ralthuam kai pawl khal in tuvekin an um hmun khuarnak ah sualsual in cangvaihnak tuah in thusuahnak an tuahmi a si tiin hmunram um tualsungmi pakhat i a sim thu Chinland Journal Media cun an tarlang. Hakha ralhrang hnen i ṭanṭa diltu an tam. Chin ramkulh Hakha khuapi sung tui 2025 kum ah thuneihnak latu ralhrang council pawl in nemhngetmi Chin ramkulh acozah pawl i an pekmi budget kum thar hrangah hnaṭuan theinak ṭanṭa a diltu pawl hi kum dang hnakin an pung sinsin tiin Hakha khuapi sung i tualsung mipi pawl cun an sim. Hakha khuapi sung i tualsungmi pakhat cun tui 2025 kum hrang ṭanṭa a diltu an tam zet. Hnaṭuannak ngah thei dingin ralhrang council pawl hnen i an dilmi pawl hi lamzin hotu, road maintenance, naṭahla, natural resources, khuate, rural areas, municipal service, tidai lam hnaṭuannak, irrigation le lamzin remṭhat salnak ṭanṭa hnaṭuan pawl an dil. Kum tinten budget thar hrangah April thla ihsin thawk, April, May thla sungah thuthang ca ihsin ralhrang council pawl in tlangthannak an tuah hnu ah June thla ihsin tuih ṭanṭa hnaṭuan pawl an thawk ṭheu. Tui 2025 kum Chin ramkulh hrangah budget thar hrangah hin Chin ramkulh Tidim peng le Chin ramkulh Khaikham peng hrangah ralhrang council pawl in budget tampi an thlaksak ti a theih a si. Ralhrang council pawl hnen i ṭanṭa dilnak a tuahtu pawl hi Chin ramkulh Tidim peng le Kali khuapi sin a diltu an tam bik tiah Hakha khuapi sung i tualsungmi pakhat cun a sim. Pengpi pakua a ummi Chin ramkulh sungah hin Chin ramkulh pengpi a tam sawn cu Chin dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap pawl in ralhrang council kut sungin an lak thei zo i tu tiangah thuneihnak latu ralhrang council pawl cun Chin ramkulh Hakha, Chin ramkulh Thantlang le Chin ramkulh Tidim khuapi lawng anmai kilbinnak hnuai an ret thei. Hi thu ah kilhimnak ruah rung i hmin langter duh lo Operation lam i cangvaihnak tuahtu pakhat cun Chinland Council CC, CNA ralthuam kai sungtel, CDF Hakha ralthuam kai siseh, anmah CNA hotu pawl khal in tui 2025 kum fur sungah khuapi lak dovawknak an fehpi ding thu le hmunram nor in ralhrang an do thawk ding thu an sim. CDF Hakha ralthuam kai pawl khal in Chin ramkulh Hakha khuapi lak dovawknak cu tui 2025 kum sung rori ah fehpi dingin leitlun mipi pawl hnenah theihternak an tuah zo i tualsung mino siseh, mipi pawl siseh, CDF Hakha ralthuam kai hnenah hnaṭuan dingin an sawm rero zo. Ziangtik cu Hakha khuapi lak dovawknak an fehpi ding timi cu an rel fiang lo nain tuihsun ni tiang zianghman thuthar theih ding a um nawn lo. Cu lawng si loin tui 2025 kum hrangah ralhrang council pawl cun Chin ramkulh Hakha a siseh, anmai kilbinnak hmunram sungah ṭanṭa tampi an thla thawk zo. Ralhrang council pawl in hnaṭuan an pekmi minei nung deuh pawl in cu a rori in dilngennak an tuah. Ralhrang council pawl in tuvekin hmalaknak an neihmi pawl zoh tikah CNA ralthuam kai siseh, CDF Hakha ralthuam kai pawl hin Chin ramkulh Hakha khuapi lak dovawknak an fehpi tum lo te a si pei maw? Tui 2025 kum sung rori ah Hakha khuapi lak dovawknak an fehpi ding a si ahcun ralhrang council pawl in hnaṭuan an thlakmi ṭuan ding i dilngennak a tuahtu pawl hi kham ding sawn an si. Laklawh Hakha khuapi lak dovawknak an fehpi a si ahcun hnaṭuan theinak a ngahtu pawl hin an tangka neih sun tiang an sungral thei. Curuangah Chinland Council kut hnuai CNA siseh, CDF Hakha ralthuam kai pawl hin fumfe zet i an ruah cu a ṭul tiin kilhimnak ruah rung i hmin langter duh lo Operation lam i cangvaihnak tuahtu pakhat cun a sim. LPAC in dan le dun thar an tuah. Chin ramkulh sungah hrambun in cangvaihnak tuahtu Lautu People Affairs Council cun dothlennak kan sualmi caan sungah tualsung mipi pawl in hlawknak kan hmuh tlang theinak dingah dan le dun thutluknak kan tuah thei tlunah hmunram ṭhansonak hrangah Municipal Development Law tiang an nemhnget thu Chinland Defence Force, CDF Lautu cun June ni 9 sunah thusuahnak an tuah. Cui an thusuahmi sungah cun a ṭum hnihnak Lautu People Affairs Council a ṭum hnihnak ramkhel thuruahrelnak cu 2025 kum June ni 5 ihsin June ni 7 sun tiang a zalennak Lautu hmunram ah kan tuah. Hi thuruahrelnak ah council palai minung 57, hliakhlaitu minung pasarih, department tinkim ihsin ṭuanvo neitu palai le council sungtel palai tiin mipum 80 pawl in hi thuruahrelnak ah kan tel thei. A tlun ih thuruahrelnak ah Global Hnaring in an rak suai ciami council ah an ap ih council dan le dun draft committee pawl in cohlang in hmalaknak an neih hnu ah council thuruahrelnak ah an thlen. Cumi sungah cun Lautu hmunram Municipal Development Law draft cu nai 15 sung kan rel ih The Lautu Act section 22 vekin Lautu People Affairs Council dan le dun number 1/2025 thawn Municipal dan le dun 2025 vekin hmunram council pawl cun ni 7 June 2025 kum nazi 12 le minit 45 ah kan nemhnget fel thei a si. Cui tlunah leitlun pumhuap Lautu conference tuah theinak ding hrang hmalaknak le dothlengnak caan sungah department tinkim ih a ṭulmi dan le dun telin thuruahrelnak, thutluknak le general hminsinnak 36 khal kan tuah thei. Lautu People Affairs Council ta cu The Lautu Act thawn kaih aw in mahte'n ukhruai awk theinak a telmi le a dikmi ukhruai awknak kan fehpi theinak ding, kan nunphung le kan calai kan kilhim theinak ding, Lautu phunhnam pawl ih covo kan ngah famkim theinak ding, kilhimnak kan laksak theinak dingah le dothlengnak caan sungah tualsung mipi pawl thawn lungrual zetin a net tiang kan fehpi theinak ding, Chin mipi zaten lungrualnak ah hrambun in kan phunhnam thawn a pehpar awmi ramkhel lamzin le dothlengnak caan sungah kan ti thei tawkin hmalaknak nei vivo ding kan si, tiin Lautu People Affairs Council cun an thusuahmi sungah an tarlang. US ram ih Chinpa thattu an kai ngah zo. United States of America, Texas ramkulh, Houston ih umhmun khuartu Myanmar ram Chinmi le sa minung pakhat cu a liamcia May ni 23 sun ah a lu kuai thluh khop ih an vuak hnu ah petrol pump kiangah a ruak in an sar. Misual mithattu a si ko ding ti an zummi khal June ni 3 sun ah ṭuanvo neitu palik pawl in an kai ngah ih tu fangah nasa zetin thu an sut rero lai, tiin ṭuanvo neitu lam cun June ni 9 sun ah an sim. Misual kutthlaknak ruangih nunnak liamtu hi Chin ramkulh Falam peng Ramthlo khuami Ye Min Aung kum 39 mi a si ih Myanmar ram sung ralbuai ruangah umhmun ṭhawnin US ram ih thlengmi a si. Harris County Sheriff zung pawl ih an sim dan vek a si le hi misual mithattu cun Myanmar ram Chinmi le sa Ye Min Aung ih lu ah vei 20 tlun a thawi. Petrol zuarnak dawr ihsin kan ngahmi CCTV ah cun misual a si ti ih kan zummi pa kum 17 mi Lancelot Martins le a dang pakhat cu May ni 22 zanlam nai 7 hrawngah cui petrol dawr an thleng. A thawk pek ah cun hi misual kan zumhlelhmi Lancelot cun palang thawmmi a phom tiah kan ruat lawk men, asinan thungai ih zunzoinak kan tuah hnu ah Chinmi le sa Ye Min Aung a rak vuak thatmi a si sawn. Mawhnak nei lo minung pakhat a thih thu ah ṭuanvo neitu pawl cun tlunlam ṭuanvo neitu dang pawl hnen ih thuhla an thlen hnu ah hi misual hi ziangtin kan hliakhlai ding, ziangtin hremnak kan pe ding ti hmalaknak an nei rero lai, tiin Harris County Sheriff zung pawl cun an sim. Sual suahhrim ih mithattu Lancelot Martin cu thawnginn sungah an hruai zo ih a hmaisabik thuṭhennak zung pawl in ziangtin thubuai an tuahsak ding ti ih hngah rero lai a si. Misual kut ih nunnak liamtu Ye Min Aung ih ruak tla cu a liamcia June ni 1 sun ah Khristian dan le dun in an vui liam zo. Tuvekin tlai deuh ih thuhla kan tarlangnak hi thuneihnak zung pawl in ziangvekin misual parah hremnak an pe ding timi kan hngah ruangah a si, tiin ṭuanvo neitu lam cun an sim. Hi hmuah hi zinglam thuthang kan lo hlawm theimi a si. Thuthang a cem tiang rak ngaitu nan zate parah kan lungawi.